Ang la hoji sibai mai bisanga, Mühghaü la nyan sangguda. Dak kaji dui su Mühghaü laula ji hapsi, Mühghaü la nyan sangguda. Sannei, hogau da ji, awai yung sigai. Uniform he ang sien lian bai la tik kai, da je ngai police ai uniform sien lian tanga bong bai si me, hoji police inga ka laula. Ang lo ngai college je uniform sien lian bai si me, hoji ko college ka ho inga ka ngai laula. Lau sigai, ngai lulu ngai ngai, activity mo police ai, activity mo student ai lu, ngai lulu ngai ngai ai. Hoba kasanga ko, ai kam sila ai gitu ngai ngai ai lau sigai. Machong la hapti la sang ngai, hei lian bai la sigai. Hoba ko, ai gai gua gitu. Ko di gudam san mai lam busong. Tanga je ai bo mai Khristan di ge, sanai bu khon lian, au si kai, mamuna ji Mühghaü jung lo ju hian. Ibu mai lam busong jung ki, ing si ji dat ngai, ngai busong anu, majung sanga ji, susu dam ni ngatik kai, langgai singa ka na jung majung lo ngatik kai. Eng mo ji, mat at sanga ji, langgai singa hau jam si ka atik busong nan, ai bo sik kai ngatik kai. Ngai busong anu, ai bo kong mi to ka tam tam ni ka, lam ni kai. Ngai busong an dan lam mang se bu. Ni lulu kai bu langgai di hang, song si do, cheje tak te en cheje si, hoba jandat mai bu lian, kiti mang se bu dan bu, song an lam lian di. Ban do be lo kiti mang se da. Tat ne bu thop ko, tükdebü Khristan hoba nyeneibü Khristan jannyinbü. The differences between the true Christian and the namesake Christian, to lam mang se da. Hoba no, tükdebü Khristan na yo ba si lai, nyeneibü Khristan kan yo ba ni, ko song an, to ni la ni jandat mai bu lian la bu. Sa ne la lang chon, an sau nyat kadu de ji, an na ni do ai. Ka sanshomei ka ngai kita, ngai hawan ni ai, hoba hawan ai ka bai sang da. My sheep hears my voice, and I know them, and they follow me. Ngai bu sanshomei ngai bu ngai kita, hoba ngai ga hawan ni ai, hoba hawan ka bai sang da. Jisu do la da ji mai an connection hoba relationship mai bu sanga Jisu la da ni, hoba san ja do. Ibu nu ga gai bu mai lam bai, nu Jisu do han yu bu mai bu ki bu Khristan ning lo. Ni nu tükdebü Khristan, tükdebü Khristan, Jisu ai i, ai ngo nu han bu mai bu, tu ko, ai lai nge la, ngai ko sanga lam mang se da. How will you know that you are a true Christian? Nu tükdebü Khristan, ai ngo nyeneibü Khristan ning ado. Ni ai lai nge la, ngai ta point ban yong ku mang se da. Sa ne la lang, Shangbou Chuba song, anik sa sau du je. First Kings 18 verse 21 du je. Hobaji Elijah ma chong nyang bu lawan lawai. Kan ho tam bu bani kang na lalap ji phen yaman kita. Punyu Mühghaü ko Mühghaü inga nonga, ho bai samasi. Hoba Baal inga nonga, ho bai samasi. Ko Elijah, Israel bu song no. Jandat mai bu ji le si, ai la halok kong phen yaman kila lau di. Mai lam bu song na chu phen yaman dia. Kam la hau da lau si kai, amai bu a kai ong kita. Ko di bu, amai bu a kita, hoba kam bu sai ba kai ong eten kam na ko di bu. Samba no jandat mai bu ji le la ti. Langgai song jung di, ing si ji sannei. Tat ngai tükdebü Khristan ai lai di la, hoba nyeneibü Khristan ko ai lai di ko sanga lam mang se da. Shangboubüa, nu tükdebü Khristan jingan dia longa. Nu tükdebü Khristan jingan longa, kai bu mang da kai lanan lam. Your desire, kai bu mang da mang mun ga. Mai bu long bu, nge le bu, hobaji kam silai mai bu, lam yu mai bu, pai bu koi, ni kai bu mang mun ga long bu, mai bu koi, ni kai ong tükdebü Khristan bu lanan lam. Shangboubüa, Mühghaü do ai sanoubü. Lo, Mühghaü do, kai bu business ing la dik kai, job ing la dik kai, kai bu family ing la dik kai. Hoba kai bu ai education ing la dik lo, hoba no do koi, Mühghaü ong number 1 na kuan sanoubü. Mühghaü do sanoubü. Sa ne la lang, Matthew sau du ni, kujin du nyat, kujin du sa, Matthew 22 verse 37 to 38 ka do. Hawai hawan tu lawai, kamang pun ban lawai, kasau sau ban lawai, hoba kai bu san si mang ban lawai ni Punyu bo ka Mühghaü tu sanou si lawai. Mühghaü tu sanou lawai, mang pun langgai sau sau, kamang pun Mühghaü tu sanou lawai ko. Kai bu langgai ka long ka tu, nu tükdebü Khristan ni kan ke lawai. Ni bo ba, Mühghaü nge lebu. Obedience to God's commandment. Mühghaü nge le bu. Ba, Mühghaü kam sile kam la, Mühghaü nge le la jam da ko sannei. Nge le bu, Mühghaü do so mu hat ko ki. Ba, Mühghaü do sanou ko ko dan ko la na. Sa nai la na. Shangbou Samuel, anui ngau, anui ni, First Samuel 15:22 kan jere. Jere si, ngagali bu ko, hai di bu lambu do wai mai bo. Obedience is better than sacrifice kan ya. Sannei, ngagali da lau sike, nyak nam ni jumbu, donation jumbu, sanou kam sile, lada jika masi. Ni Mühghaü ngagali bu gia long, Mühghaü bu song lan, Mühghaü bu commandment lau bu kuan bu, ko ngagali bu gia long masi. Kaibu lambu sa bu lam tu ko se, ko kan lo meaningless, kong kong ni kan. Ibu lai si ba koi lau ko. Kaibu lambu sa bu, ko tu ji, nu ngagali bu, kong pan lo mai bu lau. Ibu nu ngagali da lau. Ibu ba sambo ba. Ni Mühghaü nyan sang bu hoba lambu bo pun kamang bo na kita. Worshipping God. Mühghaü, kudi hang mu sa ne, wela ati ku, kudi ga kia. Hoba sa ne lai si ba. Hoba ko kudi ga, ko Mühghaü do lambu, Mühghaü la nyan sang bu, Mühghaü do worship kam sa, Mühghaü kam. Hoba hawai san ga ko ti ga jat te bu, Mühghaü la bo mo nyan sang bu, Mühghaü do lambu kiti mang se da. Sa ne lada, Efesia ngau ani kiri ga sau jika na jere. Bon bon nyan sang chia, sau bu chia, hoba sausau chia, e Punyu bau do, lawa si, na nang ya. Nyan sang chi chia lau bu, sau bu chi chia lau bu, Mühghaü nyan sang asi na ya. Ta kau da chia long ji, na so madan so, ai la lebo, kong nu lebo. Kau da ibu worldly songs, kau da ibu chi chia, enjoyment, kane ong mangu da la kane. Mühghaü ibu sausau chi chia, worship song. Ko ba jia ni ga jia ji. Awai ga lau manga sa da. Lau si kau da ibu nyan sang ji jia ko ni ki. Ning si ji. Nu tükdebü Khristan ni kan dia lau ji. Gaga ngagali bu. Maga do sano bu. Maga do lambu sa bu. Kaibu mamon ga kang ba. Koi ji soi Samaria bu sa bu lau. Ni kang au ti da lau ji. Ni ngai bu tai yunga lau ji lau. Ni ko lai si ba ngai. Ngai bu mai lau ji. Nu kaibu langgai ga, langgai dai pak tabu lau. Kaibu langgai ga, maga ngagali bu, maga do sano bu, lambu tip bu, maga do lambu bu, ba, nu kaibu langgai ga pak tabu, ji soi Samaria bu sa lau ti. Ibu kaibu langgai ga, ko kian dia lo mati, ko characters lo, kaibu langgai kian dia lo mati. Nu tükdebü Khristan ni ga. Ni bo ga, nu ni, nu nyeneibü Khristan ni ga lo ga. Nu tükdebü Khristan ai bu kian lo ga, nu shabu oli bu kian bu. You will be comfortable in your sin continuously. Nu tükdebü Khristan ai ngomadi. Nu shabu ki sigai. Tiap umat ku sau sung sau sigai. Asang lambu kam sigai. O yu bai ku bai sigai. Kam na o sigai. Awe lau sigai. Lai siba awe sigai. Lambu di sigai. Whatever ai kam mati sigai. Nu comfortable di lambu. Ni sat sona do adam lambu. Feelings ai di lambu kala. Sa ne ladang ni bo ku Korin lai, net lai. Second Corinthians 4:4 ka ladang dia lai. Maga phat kua ki bu Khristan, sunai kam bu, sanga bu, ngai lang mai bu, ngi sa ep kila, sanga nu, madan, ko madan maga, mai alam bu, mangbon nyek tu di gai. Nu tükdebü mai lam ai mo ji. Nu mai alam bu phat bu ba. Nu kaibu mangbon sau sau ji nyek tuan. Mai bu amai bu ai tuan ji. Nu hau mang se, kam mang se, ba no kam bu kila bu lau se. Ni ladang ngai ko. Ni sat sona de adam no. Ni bo ni sat ku son se, ni ladang ap kila bu. Sa ne ladang Second Peter 2:22. Ni bo ku Peter, ni oba sau ni second part, ni bo part ku je. Uk jela manglu ko si. Oba, sawai tima kon lam. Lo. Uk jela manglu ko si ga hau ko, tim dong ko ni lang lai ga bla ko. San lang lai ji song lan si ga. San amai bu ka na ke hong kila bu. Oba ji. Nu kai ki si ga, ni ladang ap kila bu. Sangbobu John je ga maga sa na bu san tu la bu. If you confess your sin, he is just and faithful to forgive your sin. Ia maga do ap kila long ji, au ji bo mon ka do, amai ap kila sang lam len dia na lau si ga. Nu shabu nu tükdebü Khristan ai mo ji. Ni ladang maga do kaibu sat ku shabu sang amai. Ap ni lam. Kam na sai la om si kai. Ni ladang ngai amai bai adam na. Sat ku adam na. Ibu kaibu lang maya. Nu kaibu mai lam ko. Nu tükdebü Khristan si tükdebü Khristan ai ni. Ni sang sat ko song an hang ni lam. Ton le ko ngai lai si bang ong lam ton di mang sai da. Mati ngau ku jin no nya lau. Kaibu ngau hau nunga hau. Ji nunga ji do ko ying si. Ko do le man bu ko ji. Amai bo ba do bu ngai. Ni hau, nunga hau, Khristan, nunga Khristan, Jisu bai sama nunga Jisu sama si. Hoba ji, maga apilo, longa ji apilo si. Lau si mai ba, amai ba, tu aki ji. Koi, Elijah Israel ko song lau. Ia maga ka longa dikti maga ka na si. Baal shabu maga ka longa dikti ka na si. Aila, halok ti penyam bukina. Janda puli la aila, siak kero. Elijah Israel ko song lau ki. Tat ke jet tai ko san lau da. Tanggi pu sam jia lau. Sardis la song lau. Ngai nu khang bu nia gai, nia na yong nu lang gia lau si nu hai bu la, maga. Maga Sardis la song do lau bo. Nia na yong nu lang gia la nu tik tik ya haya. So so wa ji mai la ma ji nu hai bu la. Ibu kaibu mai lam mai hai bu mai lam si la nu lang ji bu mai lam. Joshua, sau tu lai, oba adik nawa. Hoba ji puni bo khan la, kane, shabu to ko, chenga na hoba ji. Kane, o khan la, ta tam bia na si. Ngo hoba kan jam na mai ji, kane bu puni bo khan la. Joshua ke Israel ko song to ko ko la wa. Kane maga ka hana, kai dam shabu di ko, kai dam sega di dam lo di. Ta tam janda da shi. Maga ka hana, sega kai shabu ka hana, janda da shi. Lau sega, mo hoba kan janda kai, kane maga ka hana, Joshua ke, janda kuli hakta. Ko sa mela la, e pray sam, ani na wan janda di. Ko san lo lau da. Lai shi bai san lo lan budi ko. Ta, hawe mo ngai di da shi. Kane, je hau, kulim bai, kulim jinai, tiga mangbon takam. Kane je, shabu ki jinai, mangbon takam tiga. Tau ji kai dagi, mangbon takam, tau si kai. Ta, hau nunga di jinai, ni janda dia si do, lai si makana nunga. Tiga jam mai song. Ko san la jam su ku je, tam di mang saya da. Ko ngai lu ngai ai lau sega lai siba ga, songa na ngai ta sanyo janda. Ko samba na janda mai bulian. Tükdebü Khristan lo, tükdebü Khristan. Mai su. Ko ba ji, mai ko ba san lo lo ji sanai la janda mai bulian kiti mang sega lo. Ko mai ko na tang janda. Ono ko mai ko samba na ai ha ku si. Ngai lo. Ko ni ko mai ko ta lau bo kai ko janda ko kang lo dan ko. Di pusong ba na hal lo ha ku si. Ko ba ka so so we tui si da. Kai puna nongu welo da abo kama Yesu. Amen. Kumai di pusong mai ka.